Merheba temaşekerdoxê ma yê erjîyayê. Êro bernameyê xo Reywanî ma dewa Hopran ser ekranî şima. Ena dew giradayê qezê Amêd Pîronî ya. Eke ma mîyan dewid gêrenê, dewij se kenê, çi gure kenê, cuyeyên seyî vêrena, bêyên ma yin pîya nas bikero, bîyer ser ekranî şima. Dayê, merheba. Merheba, merheba. Se kena? Wela weş be, Allah razî bo, ti û gedey weş be. Şima se kenî? Baş ê, ma de amê dewê şima, gêrayîşî, ma vaj ma şê de, may ma se kenî? E, Allah razî bo. De ma tu bişinasne ewilî, nomê tu çi yo? He? Mahmura. He. Dayika Mahmura, ta se kena? E, se kena, ronişto. He. Ma ronişto, vaş kaş kenê, kerrend kay kenê, hewya ma nîna. Etîya di vaş kaş kena? He, kaş kena. E, çi esto dayê? Wela rind kena. Ena gom rind o. Ena gom rind o? E, wela ena gom rind o, ma gêrenê, ma wenê, bo bo honî ko. E. Gedey pêro. Dew weş a. E. Dew weş a, vanî vind wita. Des hebî ha gedey er Diyarbekirê. E. E. Vanî meşo, ez van wila kena, ez hegin ji bindena ti wêrda xo. E, ewta tebera xo bo. Dayika Mahmura. Ta se kena dewid? Mamê ta rûnişti daha erdit vaş kaş kena. E, wela ma vaş kaş kenê. Da ona baxçeyê min, eşin ki baxçeyê mona gêrena, etki çî pojen wan êre beno. He. E. Baxçeyê tu esta, he? Ba baxçe, eno baxçe wan bono, en bonê min o. Ti çi te ronaya? He? Ti çi te ronaya? Încilor tede o, vomêr tede o, zeytun tede ya, ingur tede ya. Wa zeytun tu zî estî? E, bo zeytun. Dara zeytun. E, bo bonî ka bo. Ti çi wext zeytun ronaya? Rona. Dara zeytun. Rona, rona. E? Êdî girotî, bu hapara. Wext zeytun çi wext o? Wextê mi se qediya, ma êdî. Ne, ne. Zeytun, dara zeytun. Zeytun çi wext vejîno, çi wext resena? Payîz qedêno. Payîz, e, e. Payîz resena. E, payîz ma ben zimistin wenê. E, ma senî virazenî? Ma çînenê, ma ben şiwenê, ma sol kenê, ma aw de jîn de verdanê. O, inka ma ana nêkenê. Çend roj awi di vindena? Aw di vind weş nîya, bo vind ma zemanî aw di vindarnenê. Ma inka aw di nêvindarnenê. Ma dekenê mîqay, qapaxê mîqay danê piro. Ma yew çiya zeytuna, o yew bardax suba, çay bardaxî sol. Sol. E, ma dekenê, ma qapax ja don piro. Ma nimajê ona kenê, ona kenê rononê. Çend rojî benê ingimê. Ne aw dekona, ne hermênê, ne zî awa jîn şona di aw de. Zaf weş benê. E, dayê zafon ca di zî na kunê. Ewil kunê, kenê nerme, şiknenê. Ma ana nêkenê. Ha. E, bîtim, bîtim. E. E, ma nêkenê. En zeytun çi o? Sîya o? E, zeytun sîya o. Onî ko. E. Şima her ser vejîno, he? Boston zî esto, e, e. E. Heme ca de ma de estî. E, sey bîna çi esto dewi dayê? Wela dewi de. Dê mar qisê xo bikeri, qisê dewa xo bikeri, heyatê xo bikeri. Heto ena gom ti senî amîya, şima çi dî, çi nidî? Ma çi vaj dî wela. Wela ma zamanê feqîrey zî dî. Ma zamanê, ma vaj ez yew tek bi marda xo ra. Marda, pêrd xo ra yew tek bi. Wa. Ma, nî ma wayê esta, nî bira esto. Nê, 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 çewek çin o. Mi ne veyşiney, ne virriney dîya. Feqet qorîn do nor dor zavî bî dîya. O inka şikir Allah rê. Her kes axay key de xwuno. E. E, heme ene dewid bîya pîl. E, ene dewid pîl bî. De key ma. Ene dewid bîya pîl, etiya zewjîya wa vinerta, e. Laj datî xwu giroto. E. Ez mar û pêrd xwu ra tena ya. Ha. Ez ame enu keye. Mi laje giroto ame enu keye. La, mêrdek şi mi sara zewjîya, ez tena ewta mend. Şî xwu rê yewna girot. Wesnî ard tu ser. E. Wesnîya mi zî est. Ha. E, çend he gedê tu estî? Des hebî. Ma tur verdo. E, tu zî verdo, Allah razî bo, Allah şima ra razî bo. E? Ponc keyne, ponc lajî. Hema wita nî keyne, yew keyna tena wita pey mi de. Gedê etiya nîye? Ney, Diyarbekirî. Gedê ha Diyarbekirî. Eke ti tena dewid vindena? E, wela tena ki, mi turbin ke keyna. E, kes ver tu çin o? He? Kes ver tu çin o? Ha. Yo ver tu nivineno, ha? Ne ver çin. Te eşkena, te eşkena bon xu. He? Eşkena bonê xo. E, eşin, eşin, tamam, eşin xo yew çay sen ki çi gem ko bor. Çi esto, çi zav. E. Gedey çi esto Diyarbekir zengînî. Şima ernenî anî, he? E, e. Heme çi ernînî anî. E, ernînî anî ma wita gênî, wita keyna mi pey mi de çinê bo dona mi. Esto. Bes. Rind o, rind o, durum zaf rind o. Memnun a. E, wila ez memnun a. Ez bêr wita ez qas şîyo. Gedê mi vûn ti şe meko Medîna vûn e, e. Dayê eke ma dew ra mîyan dewid gêrî kes teverê çin o, veng çin o. Ma amey tîya ke ma onîye yo dayîka ma dûr ra asîna. Ha erd penc keno. Allah şima ra razî be, wila erd penc keno. Ma va ma şî vêr yadê ma yadir qal bikerî. Wa mar qala vêrînan bikero. Heyat ya dewid senî vêrto, se kerda, çi kerda, çi nîkerda? Ma bosto ronao, ma zîyan romito, ma xele çînao, ma bi gayan rê de kuto. Ma inka zî çi yo? Inka zî bîçerî vejîyay. E. E, ca ku bîçer şêna şûr, pey bîçeran kenî. Ca ku nêşûr bira nêromenî. Milet zengîn a. Ha. E. Her çi bî rehat e. Heme çi rehat bî, heme çi. Ayek biz qayta keno, ayek dewar qayta keno, ayek xwu rê hêgay xwu romeno. Her kes îhtîyac dust keno. Çew deyndar çin o, çew feqîr çin o wa. E, hemin rind o. Dayê. Sey bîne çi esto? Ti se kena? Cîran mîranê, şiyayîş ameyîş esto, çin o? Şiyayîş ameyîş şûn Diyarbekir zimistonî, ez en çax yeno. Ti amnan yena, ha? E, bo omnon, ez bo bonî monîko. Ez yeno bindêne tu roşen, en xalîzay min o, bon jî ya kişta mi do. E. Heme merdim yê bînonî. Hema merdim yê xalî, laj xal de min o. E, e. O merdim so kena ma pey mi da, en bîn mi ewta datîzay min, ewta merdimê min ê, aw daş datîzay pîrê. E, ma şima xur qala çi kenî? De wila ma qala çi bikê, ma vaj te. Qala vêrînan şima nîkenî? Wila qalê vêrînan çew nêkeno êdî. Qey? Tikê, tikê ma ez û hemû ra ray ma vonî. Şima von se? Ma von, ma filan ca de ona ke, ma bêvon ca de ona ke, tu ma zamanê ona ke, ma zamanê ona ke, ma zamanê. Şima se kerdêne? Heyat de ona palî kerdê, piştî kerdê, dewar qayta kerdê, bizî qayta kerdê, eno wa. Îş o. E, bêgurê, bêgurê çik çin o şima? Nişîyêne dîwane, şima yê bînon dir nitereqnêne, şima se kerdêne? Tereqnan, wela şîne êre ronişt, êre kim, hema omenî key ma hemû to dî. E. Vat wa Mehemed mar merselan vajo. E, omen. Dewij omen key şima? E, omen key ma vat wa mar merselan vajî. Kum mesele vatên? Pî tu. E, mesele pî tu yeno tu vîr? E, de tiz mar vajî. Wa înson bizonî, ay vîrîn mesele senînkî vatî. Mesele jê mi vîrî nînî, la hema îsonî rê vatî. E, omenî vat, vat filan ca de ona bî, bê filan ca de yew pî, yew bira, nêz filan ca de ona wa ke, mi xwu vîr kerdî. O çi zaman o. Ha. E. Eke tu vîr id meselî çinî? Estonîk. Hişê hewa verî nîwa. Heme çî mi rind o, hişê mi tikê şono. E, hiş çinî. Eke tu vîr çinî? Tikê nê wila merselê dî mi vîr. E, çendêk tu vîr estî se mar vaj dayê. Mi vîr nîn. Ay veyvê bînî, vêrînî yenî tu vîr? Mi vîr yen xura ma. E. Tamam, ay veyvê vêrînî se kerdêne? Nikayka şin salono. Verêna yew dî çî bî, yew lûlî bî, û yew elbane bî. Kutê qedîyanî, salon malon çinî bî. E. Dewit kerdêne veyve. Veyve ke jin zî istor ser şinî. E, istor wenarî be. Pê astor berdî. E, pê istor be. Çend rojî dewam kerdî? Hîrê roj kay kerd wila. Hîrî roj kay kerdî. Hîrî roj kay kerd. Tira pey vêvek berd de hîrî. Vêvek o istor rê de berd. Verê ma eno wa dî. Hema ona nêbî? Kum deyr vatên la? Deyrê xo. Cînî vatêne, camêrd vatên? Cînî vat, camêrd nêvat. Tiz nivatên? Zarna yew êrî zonanê nêzonanê. Tiz nivatêne? Ma vat senî vanê. De vaj ma rê. Vîr nînê sak. Tay tay vaj dayê. Nika tu vîrî de estî. Wela mi vîr nînî. Nika ez ewte ra şiro. Evona, evona ke ma xeber dên, donî la. Vêng tu sankî weş û mir weş yeno ha. Vêrcî nika ti zaf weş deyîr vatî. Hemû. Ma se kerdî? E? Hewa ke vuna war. E, de vaj dayê. E, de vaj se, ne? De ma rê o tay, îna tay deyîr vaj. Ez şermayeno, mi vîr nînê. E, kes çin o etya, oz çi û merdim to la, ti çi şermayena? Wela vaj se. Xeyrî çin o ha. Maz cînî. Ama ez çi deyîr vaj? E, tamam dayê. Ma tu rê sipas kenî. Homa to ra razî bo. Vatê tu esta? Wela kenem, Allah verdi tu. Homa razî bo. Şima çinê bo. Allah pêxember. Gedê estî yo çin. Dayê merheba. Merheba, merheba. Se kena? Weş a, tu weş ba. Dayê, ma tu nas biker, nomê tu çi yo? Namê mi Fatma ya. Dayika Fatma, ti se kena, durum tu senîn o, dew çi esta, çi çinî ya? Weşî ya. Çi de xam çin. Çi çi? Dewid vindena amnon zimistan? E, doğru. De ma qisey heyat xo biker, behsê heyata xo. Dewid heyat senî vêrena? Eka ti bîye vêw, ti amîya dew, heta ene gome ti dewid vinderta. E, e, ma dewid. Heyat tu heta ene gome senî vêrt? Heya ka rind bi, inka dî ma niştî kar bikî. Aynen. Eka hîn bîyo silametî, weşî ya ama çi çin o? Quwet çin o. Ma niştî kar bikî. Quwet çin o. E. Vêrcu senî vêrtine? Ne? Wext gencîyê tu. Gencê weş bi. Gencê weş bi. Şima se ke dewid? Ma se ke de ma palî kerê, ma heywo qeyta kerê, ma aka niş çek bikî la. Eke în kes heywan qeyta nîkeno. Dew di zî her çî hîn ernenî. Bes qeyta kenî. E. E. Pê îdare xo kenî? E. E, vêrcu îdare bîyêne, ekaz ben? Eka beno da rencber gire bu. Rencber çin. Eke rencber bî, ti heywan gîna? A, nişto, nişto dî. Çek. Ti nêşkena. E. Zimiston senî vêrena? Şima zimiston zî dewid vinê la, varayîş zaf esto, vor? Vor o te se kona. Vor o te se ko ke nişt bir teber. Zaf zor. Zaf varena. E. Emser iz varayîş zaf bi. Zaf vara, zaf. Varena o te ena balkon pir bena. Ma heyo fînenî, ma money ma qil. Şima se kenî? Ma pîr fînen pey o. Şima erzenî na. E, ma niştî. Comêd çinî, ma niştî fînî. Pîr buz besteno, cayo. La zor wa. Ceyran şino? He? Ceyran şino zimistan? Ceyran esto, esto. Para şo. Şima îzmanî soba kende? He. Îzmi ma erînenî xu rê. Şima erînen? La, çinî ya? Kes çino kura biyaro. Biyaro ha. Yew çin biyaro, ma erînenî îzmi. Çend hebî zimistan dewid vindenî? Hîrê, hîrê çar aşm da zimistan. Nê, nê. Çend hebî kîyî, dewij? Zaf vinenî zimistan dewid? Zaf î. Pêr kêrî. Zimistan iz vinenî? E, e. Pêr witay. Zimistan witay, aman bozdur çin sor. Şima zimistan se kenî? Şiyayîş ameyîş esto? Cîranan dir. E, ma şonî yenî. Şinî yenî? Şonî. Şima qisê çi kenî? Çi qisa kenî? Şima behsê çi kenî, şinî yenî? Şima şin dîvanî la cîranan dir? Ma şonî, ma ca gurey ma bu ma şonî. Ha, gurey şima çinî, şima nîşinî? Ha. Ay vêrin şiyên yê bîno, şiere birnenî. Çi kerdêne? E, verî ena ma kerdê, eka yew nêkeno. E, şima ke vêrcu? Verî ma kerdê. Ha. E. Her şew şiyên yew kîye de yê bînor yardim kerdêne. E, e. Eka ay hîn hemin dîya wera. Eka yew nêşo, nêşo. Awa nêkenî. E, qayîl a ti qisê verî bike. Palê e. Ma rez girnanî, ma. Rêz şima estî? Rêz şima dewid estî? Kor bî, kor. Qey? Êdî kor bîya. Yew tede nêxebitîya. Engur nîgînî. Ha. Yew çin pêr kor bîya. La şima gerek qayte rêzan iz bî. La yew bergîrî eyro vonî ponc mîlarî ma cit kî. Ponc mîlarî de perey çinî ma cit kî. Şima pê beygîr cit kenî? La. La. La qey motor nîno? Motor piro de wişk beno. Ha, çi rêz pê beygîr beno, he? He. Dewi çin e beygîr, dewij mewij? Esta de paron reyda to ra vonî. Ha, ponc pero. Yo roj? Yo roj tena ponc mîlarî, şeş mîlarî. Zaf nîyo? Zaf o. E, ne xamijîn. Ê her kesî esta, her kesî esta, ê ma çin. Ê ma çin. Ay semed ra çi, rêz şima şiye? Ne. Vêrcu şima çi kerdê? Viraştê. Verê bergîra ma bînî, gay ma bînî, heme çî ma bînî. Verê bînî, ka çin. Şima mehsere viraştê? He, mehsere ma şîn ser. Çî zaf bi. Dayê, sewbîna ez wazena ti ayk ma temaşe kenî, wa bizonê însonê vêrîn vêrcu dewid sey heyat xwu vîyarno. Eka vonê, vonê ma zaf kar kerdo, cit bî, paleyê bî, bê ay çik çin o, weşîz bî. La verî kar zaf kerdê. E, kar zaf kerdê. Eka nêkenî ya. Eka yew nêkeno. Ay bênî vonê, vonê ma amên têhet, ma heyê xwu pê, ma govend kerdêne, ma heyê xwu ardêne, ma yewbînon ra mesele vatêne, ma heyê xwu ardêne. Aw, çi zor. De ma govend movend nêdî. Veyve nêbîyên dewid? Ne, veyve est. Eke hîn, dayê, eke hîn kes dewid veyve keno? Ney, ney, pîr şun şar. Pîr şun salon, salon. E. E. Eke dewid, dewid zehmet wa. Eke şun salon, kum ker keno? Yew nêkeno. Dewid zehmet wa, ay semed ra. E. Şima ma da qembera. Tamam, tamam, ha, tamam, qediya. Ma ên tu rê xatir wazên day. Vatê tu esto? Oxirê xeyrî bo. Spas kên. Allah tu muhafeze setar ko. Amîn. Dayê, merheba. Merheba. Se kena? Baş, Allah razî bo. Şima weş bê. Şima se kenê? Baş, ma spas kenê. Ewil ma tu bişinasn dayê. Namê tu çi yo? Namê mi Şahinaz. Şahinaz. Namê tu weş o dayê. Maneyê çi yo Şahinaz? Ha, nêzan wela. E, dayê, ti se kena? Wela se ma kar dewid uğraşmış ben. Bo ma înşaat kenî, bon virazenî. Bon virazenê. Quwet bo şima rê. Allah razî bo. Bon newe yo. Newe ma xirabekî, newe ra virazenê. Şima eke çad vindenê la? Wela ma îra bere şon Erqenî û nimaj yen. Ha, şima şînî yenî? E, kê mi Erqen do, ma xo ben weyra, pî mi zî nêweş wa, xesta do. Îna zehmet wa, şîyayîş amîyayîş. Ma mecbur ci. Kes çin o dewid şima vinderî weş nêbeno? Do, ma ro diroşo kê kê ma. Ne, yo roj nîyo, di roj nîyo. Kê xo ma şin banyo kenî, çi kenî ma weyra benî. Ma sewsek beno. Sewne çi de do bo hal aslında, pir gamarina pîsa. Altyapı çin o, çî çin o. Dewe şima? He. Çi sorun dewe şima esto, çi sıkıntı şima esto? Ma da bo altyapı çin o. Da çi zon rayîr jê rind nî, da ena wa sorun estî. Rayîr şima weş nî? Kura uj pêro çal çuqurî. Her duruma tekelo degişken pêro çî tira şun kerrey çi ya? Pêro çî ben bama êro birayê mi şi degişke. Kerra de kot teqa tekel. Yanî awa kura rind ay. Rayîr pêro çal çuqur to nîye şima zî nîyomey. Evet. Awa wela. Beş, bon şima vercu verînê. Deprem di şi, bu koni, şima çi newe ra virazên? Deprem dizleqa ver, yanî da eskî bî, verênî bî. Koni bî. O ma newe ra, ma va nêben ma xirabekî. Ana. Eke bon şima çin o de şima ê suku de? Ney, ney, sukut bon ma çin o. Erxen bon mi esto. Ez zewjnayem, mêrdeyê min o. Ha, ti Erxenî ra yena. Bon pêrdê min. Ma virazên çew çin, ma ute xeftên. Eke bon şima tamam o, şima yenî? E, da tamam o, ma yanî da ma heyon payîz tamam, zimistan tamam nêben. Her çi bi pere ben dayê, wela pere bîyo aşmi dis tamam beno, ha. Da perana şeq, pera kura. Ne, ne beno îna. Ya çiya kura pera esto. Zehmet. Pere est, yo, yo, mani. Çinî, çinî. Yo, yo, ma nika çiqaya bo malzeme vayo, îşçîlik za vayo. Naqlîye esto. Ha, naqlîye esto. Ma ro diroşon rayîr, yanî heqî ma çî. Zehmet. Layin pîr masraf nîyo. Zehmet, Homa yardim bikero. Allah razî, wela de çi. Ma zana de kotî ma, ma nêzan ma se kenî. Çend serrî ke ta suk Erxenî de? An 15 serr est. 15 serr. Vercu wext kê şima bî, şima amên şîyên? E, ma enka şonî yanî. Dayê de ma bon. Nertiş çin wa. E, bon xirabey ma niştî vindî. Ca çin. Ma şon yanî, ma on şon yanî. Eke ay vercu zaf îna dew dim nikotên, eke en çend serrî ke her kes qayîl dewe di kîye viraz, bon viraz we. O ca ke bo kî qayîl dewe di. Yanî şahar qayîl zaf yo çi yo. Ez wazena ti qisê ma rê çi bikerî. Şima çi semed ra erd xwu terk nîkenî, şima çira yenî yine kê xwu virazên? Ma terk nêken kî, herda xwu ra hes kenî. Kî hera xwu terk kenî. Ha? Erd çi şîrin o. Arza şîrin. Warê çê şîrin a. Warê kê şîrin. Wa zanî wa xirabe bo, zonc kî erd xwu ra hes kenî. Kî hera xwu terk kenî. Şima çira şî Erxenî dayê? Nê ma nêş axur were zewjîyaye. Nê. Tayê tîyat. Kê pêrdî mi wita axur were zewjîyaye. Ha, kê çîyo, etê kê pîto. Ha, o te kê pêrdî mi axur were zewjîyaye, kê mi were. Ergenî vindena. Wexta mi yin yardım kena. La tim yani, axtiyarî ço jin çin bo, di tenî ya birayê mi pêr teberayê. Çabak uta çin, etena utay. Ina dewd etena utay. Ayl jin pêr Bursa. Uta çin. Yine Bursa'd vindenê. E, pêr wêre. Ca çin, we ço çin bida boynu axtiyarî weya nêben ez şon ya. Pîto maya tu estî? Ma vana xasta, az ma bi tiyore berî ve roştay. Yana yin verîrî. E, yani. Bê tu kes çin o? He? Bê tu kes çin o, gedî. Estî ya, van Bursa de. Dûrî. Pêr dûrî uta çin ya. Das. Dewe tu çîna? Hot birayê o di way ma senî biçi. Yani estî wite nî. E, dûrî. E, dûr de were were wita çin qeyta ken. Nizdî tu wa? Ha, nizdî atak. Ez yede bulanmış. Şiyayış, ameyış çi. Zahmet. Kar, qotik. Nêweş ba, xesta do. Ina wa. Rehetî çîna. Ney, ne rehetê kore wala. Ma zaf ona zulum de çî de. Peki, ti gedîye yanî dewidî ya? Aya gadana doğru ya. Az o ta biya, o ta pîl biya. Gedî ti tu dewid senî verti. Şima seke eka ay çağırın ti gedî zaf kar kerdini keyni. Ma az. Keyn kes kar kerdini. Mekteb, az, Ti şiya mekteb? Az beş yo da. Nê, o wext iz mekteb dew şima bîwe? Ha, bînî. Bînî ez hin nêşim, pîm nêvedan vat kar bike. Çend ser ti şiya mekteb? Ez şiyo son sinif, ez nêş beş nêşende. Biram yo, biram merd. Ti heyo ponc şiya? Ponc tamam nêwan. He, ti niqe. He, diploma mi girot ama nêvedan şor. Az ona. Ti niqedîna. Hafta di rojî. Ti niqedîna. He. Yani awa şinî. Vat meşo kar bikim. Ço çinî pê lajekî etene kêne. Ti tu mekteb re vete? Nêvet, va malem. Bê kar bik. Malem va wa aras ra bir pê mekteb re meveje. Awa şinî. O may mi pir gedey wirdî bî, pir geda bî mi kar ke. Hiç, yani rehetê mi nêdî. Bence çobanı pili kene zewejneni şirawin uca diz kar esto. Kar niqediyen. Ama ca esto ama qor wala weş yaşamış ben. Qor zaf eziyet venen. Kar de o zaf bi eziyet bi. Kar de o zaf, gedez ver zaf edin. Gedey zaf bî, niştani qeytakî, niştani bida bonînî. Hem nizanenî, hem zî çi kerdin, vatên wa gede zaf bî, wa kar bikerî. Yew şino bizandiri, yew şino non pojena. Ama nêzonanî zî. Dewe tu çîne, dewe mêrdî tu esta? Dewa jin esta, în dewa jin xirabe bîya. Nişinî de? O zaman yew no kişt û çî kerd, dew terk kerde. 50 serre ver. Kes nişin dew? Ona xur misafir olarak şon, piknik miknik şon, sobniş. Kê mê çin. Kê çinî. Ne bon mon çin. Ona xur şon gêren yen. Eta dewe pîtu. Vonî dewe pîçe weş o, dewe çi weş o. Dewa kî weş a, çiqa dewa merda kî va, dewa kî weş a. Kêrî. Kîr dewa kî weş a. Çêr dewe çi weş a? Ne dewe mêrdî? Mirî dewa mi weş a. Etiye weş a. Yani zaf dew re wext qisey kenî, zaf gure re qisey kenî. Vonî işte zahmetî bî, ma zaf zahmetî onta. Ama weşîz çinî mesela şima wextê gure kerdêne, şima heyliz nîkerdêne. Heyliz çinî. Heyliz senî wa fam nêken ola. Kay kerdêne mesela, kay kerdişiz çinî. Va bînî çî bîn ma kay kerd, senî ma kay nêkerdê. Yani qey bê kay kerdiş di ben. Qey vez bîn ma kay kerd. Ama ma an îşî xo zî dewam kerd. Awa. Embaz tu bî heval tu? E, senî çin de mekteb de bîn senî çin. De dewij kî bî, embaz kî çin, senî çin. Dey de pîr extîyar bî. Mayra. Hîn genc dew çin zaf extîyar estî. Genc çin, toy. Zafî extîyar. Eka ma dewe nigêrînî kes teverê çin o, mesela genc çinî, tutî çinî gedê. Kar est pêrşî yaban. Yani Çi gure esto? Eka çi kar, wext çi kar o? Ekî no çinen mercî. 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 Pêrşî yor, eka ma ma gere pala do çin. Eka wext mercî çinayîş o. Mercî pêrşî yaban, nok do, ina wext olan nîya. Patos çinenî? Biçe, Biçer esto. Ay rê çinen. Ver jî pê dest kerdêne. Ne enka yew dest rey nêçine. Nê, ay verî nê pê dest kerdin. Ver maz çi, mi xo çîna, alaqem nêçîna. Çend roj çînên? 20 roj ma şînî. Çînayîş 20 roj. Hele dest rey çiqa çi çînên? Mesela yew yega 10 dorim, 15 dorim, mesela nasıl? Senî wa kî çînen? De merdim şoyî mi de heyre. Dewijan de şima yê bînor yardım nîkerdin? Ay, yani şey olarak şîn. Ortağı mesela, ma êro şîn jîn, ê siba ameyn ma rê. Awa, deşîge ma vatê. Awa ameyn. 20 roj. Ha, 20 roj belki vêşî şîn. Heya kutê. Mesela gayo rê de. Çita kutê? Ga. Gayo rê kutê. Heya çend roj dewam kerdi? Walla belki heşt no roj dewam kerdi. Yo aşmîna vêrtê. Ay, bağlı çî bi zafê ton yê. Zafî tey, zafî tayî. Ha, xişmek erê kutê. Ay bî belki yew di roj kutê. Aşmek uca vêrtê. Ha, aşm viyartê. Awa, heya simere, heya çî kerdê, payîz bîn. Rotê ne? De rot ne, ancak xorê bara xo çî kerdê yani. De rotiş in çinî. Sebe werdiş o. Xorê belki rotê. Darik zimistan kerdê. Darik zimistan heywanan xorê terek kerdê. La heywan çi wan zimistan? Ayrîye. Ayrîye tanenî. Enka ne, avat ayrı tanen. Ayrı ne, pek şima uta me cur tu aw şona wêret. Ayrı bin pe tanen. Ama riş weşî bi. Ay, no weş bi, enka weş ni. Eke çi gure esto, dewij çi gure kenê en wext de? En wext bostan ronenê. Bostan ronanê, palyo çinê mavun, ekino çinenê. Şitil, şitil esto? Şitla ben ronanê, mesela, bostan xatin rezan çî ken, temiz ken, vaşe jin çinenê. Cit kenê. Awa. Cit rezan zî eka kenê. Enka temiz kenê vanê. O piştiş birnayış qediya zaten. Ha, rona qediya. Enka na wera temiz ken, vaş maş vejiya ve, na wera cit ken, temiz ken. Awa. Enka wext ay o. Enka wext ay o. Daima tur spas kenî. Homa to ra razî bo. Quwet bo şima rê. Allah razî bo. Allah gureyê şima. Homa tamam kero. Allah razî bo. Şima xo jî weşî bigirî. Temaşekerdoxê ma yê erciyayî. En hefte bernameyê xo Reywanê ma dewa Hopra ard ser ekranê şima. Ena dew giredayê qazê Amed Pîron ya. Êr dewij mar qisê xo kerd, qisê cuyayîş xo kerd. En hefte ez ma ame peynîya bernameyê xo. Heta hefte bînî şima weşîd bimanî.